47 лагьай тарс. Ислам диндин вад лагьай рукун, дестек тир гьаж авун. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Булугъ аль-Марам ктабдай Гьафиз ибн Гьажар Аскъаланидин, رحمه الله, агакьнава чун гьаждин тарсарив. Гьаж араб чӏалал макьсад лагьай чӏал я. Шариатда Меккедиз ва гьакӏни Мина, Муздалифа, Арафатдиз фена гьаж авун я Аллагь Таалади къалурнавай вахтунда. Умра лагьайла зиярат лагьай чӏал я. Амма шариатда, яни Кябедал фена зиярат авун, умра авун патал. Ва умра гъвечӏи гьаж я, яни ният авуна игьрам, тӏаваф, Сафа ва Марва сяй авун ва ахпа кьил тун ва яки куьруь авун я. Амма гьаж гьа гьибурни ава ва гьакӏни Мина, Муздалифада йифун ва гьакӏни Арафатда акъвазун я. Гьаж дин исламдин арканрикай я, вад лагьай рукун я. Мугьаммад пайгъамбар صلى الله عليه وسلم Мединадиз хтана кӏуьд лагьай йисуз фарз авур тир. Лагьанва Аллагь سبحانه وتعالىди вичин пак тир Къуръанда: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. Аллагь Таалади инсанрин хиве тунва Кябедал гьаж авун, а рекьиз физ мумкинвал авайбуруз, ни кафирвал авуртӏа. Гьакъикъатда Аллагь Таала девлетлуди я, алемриз мугьтаж туш. Ва гьадисра атанва: гьаж диндин вад даяхдикай, дестекдикай са дестек я, рукун я. Ам дуьнья ва ахиратдиз хийирар пара авай ибадат я. Фикир це къенин чи сад лагьай гьадисдиз. Лугьузва Абу Гьурайради رضي الله عنه, Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم лагьанва: умрадилай умрадалди каффара я, гунагьар михьи жезва ва кьабул хьанвай гьаждин саваб анжах женнет я. Имам Тирмизи ва масабуру риваятнавай гьадисда лугьузва: гьаж ва умра фад-фад ая. Гьакъикъатда абуру кесибвал арадай акъудзава ва гунагьар михьзава. Гьикӏ ракьуниз, къизилдиз, гуьмуьшдиз цӏай гана уф гайила, чирк алатзаватӏа, ва ахирдай лугьузва: кьабул хьанвай гьаждин саваб анжах женнет я. Алимри лугьузва: кьабул хьанвай гьаж лагьайла, яни халис рикӏив Аллагь патал авун сад лагьайди, яни са низ тӏен ван атун, акун патал ваъ. Вучиз лагьайтӏа Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьанва: إنما الأعمال بالنيات. Амалриз анжах ниятриз килигна гузвайди я. Ви гьаж кьабул хьун патал кьвед лагьай шартӏ: харжзавай мал-девлет гьалалди хьана кӏанзава. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьанва: إن الله تعالى طيب لا يقبل إلا طيبا. Гьакъикъатда Аллагь Таала пак я ва анжах пакди кьабулзавайди я. Пуд лагьайди: гунагьрикай, бидайрикай, шариатда авачир амалрикай яргъал хьун. Кьуд лагьайди: ахлакь, хесетар хъсан хьун, жув-жув вине кьан тийин, фена хкведалди галай юлдашрихъ галаз. Вад лагьайди: Аллагь Тааладин диндин лишанар вине кьан, мецел зикр хьун: لا إله إلا الله, سبحان الله, الحمد لله, الله أكبر, أستغفر الله келимаяр. Аллагь سبحانه وتعالىди лагьанва: ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Гьа гьикӏ ни Аллагь Тааладин диндин лишанар гьайбатлу яз вине кьазватӏа, ам такъвалу тирвиляй, абурун рикӏела Аллагьдикай кичӏевал авайвиляй я. Идалай кьулухъ чаз чизва: гьаж мумкинвал авай сагълам инсандиз уьмуьрда са сефер фин фарз я, хиве авайди я. Суал: умрани фарз яни? Умар ибн Хаттаб, Жабир, Абдуллагь бин Аббас ва масабур, имам Агьмадан ва Шафиидин мазгьаб я, رحمهم الله, фарз я лугьузва уьмуьрда са сефер. Вучиз лагьайтӏа Аллагьди سبحانه وتعالىди лагьанва: وأتموا الحج والعمرة لله. Аллагьдин вилик гьаж ва умра кьилиз акъудая, тамамарая. И аятдиз килигна, Абдуллагь ибн Аббас тир сагьабади кьин кьуна лугьузва: Аллагь Таалади гьажни ва умра санал тамамарая лагьанва, яни фарз я лагьай чӏал я гьаж хьиз уьмуьрда са сефер, رضي الله عنه. Фикир це кьвед лагьай гьадисдиз, 709 лагьай гьадис я, муъминрин диде тир Аишади رضي الله عنها са юкъуз Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдиз лагьана: Я Расулаллагь, папариз жигьад авун фарз яни, яни гъазават авун Аллагьдин диндин рекье? Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم жаваб гана икӏ лагьана: نعم، عليهن جهاد لا قتال فيه، الحج والعمرة. Эхь, папариз фарз я жигьад авун, амма ягъунар, куькӏунар галачир жигьад гьажни умра я. И гьадис имам Агьмада ва масабуру риваятнава. Ва идалай кьулухъ зайиф гьадисар къвезва, яни умра фарз тушир лагьай гьадисар я, амма гьадисар зайиф я. Ва гьаждиз вичин шартӏар ава: мусурман хьун, акьул, гьадди булугъдив агакьун, азад хьун ва алакьун. Ва папариз мад са шартӀ ава: магьрам хьун, яни мукьвади галаз хьун, тек физ ихтияр авач. Кас, буба, стха, гада, хтул, чӀехи буба, халу, ими ва гьакӀа. Ва алакьун, мумкинвал вуч я лагьана, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдилай хабар кьурла икӀ лагьана: الزاد والراحلة. Акьахна фидай балкӀан ва яки деве, ва деведин пар, запас лагьана. Ва гьелбетда, рехъ саламат хьун, беден сагълам хьун, алакьун ва гьамани шартӀар я. 714 лагьай гьадис, Абдуллагь ибн Аббаса лугьузва хьи, Аллагь рази хьуй гьадалайни, дуба бадла, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم асгьабрихъ галаз фидайла са инсанар гьалтна. Куьн вужар лагьайла, мусурманар лагьана. Ибур хабар кьуна: вун вуж я лагьана. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди икӀ лагьана: зун Расулуллагь я. Гьи чӀавуз и инсанрин юкьвай са дишегьлиди вичин гъилевай гъвечӀи аял хкажна цавуз Пайгъамбардиз аквадайвал хабар кьуна: ألهذا حج؟ Идаз гьаж авани? Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана хьи: ун, ولك أجر, вазни саваб жезва. Гьадис имам Муслима риваятнава. Яни гьатта гъвечӀи нек гузвай аялни гъиле аваз гьаж авуртӀа, кьведазни саваб жезва. Амма лагьай чӀал туш, гъвечӀи аял пака чӀехи хьайила, гьадан гьаж хиве акъатзава. Ва чӀехи хьайила, акьул булугъдив агакьайла, гьаж хъувуна кӀанзавайди, хиве авайди уьмуьрда са сефер. Идалай кьулухъ къвезвай гьадисди къалурзава хьи, а инсан такьат авачир, кьуьзуь хьана ажуз хьанвай, сагълам туш, гьаждал физ тежезвай, гьахьтин инсандин паталай масадавай, гьахьтин инсандин паталай масадавай гьаж жезва. 715 лагьай гьадис я, Абдуллагь ибн Аббаса رضي الله عنه лугьузва хьи, Аббасан гада Аль-Фадл лугьудай, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин кьулухъ галай тир деведал. Хасам патай са дишегьли авай, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин патав атана хабар кьаз кӀан хьана. Гьи чӀавуз и Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин кьулухъ галай сагьаби жаван гада тир, гьа дишегьлидиз килигзавай. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди гьадан чин анихъ элкъуьрна килиг тийидайвал. Ва и дишегьлиди лагьана: يا رسول الله, Аллагь Таалади инсанрин хиве тунва, фарз авунва гьаж ая лагьана, ва зи буба лап кьуьзуь инсан я. Деведал акьахна къвез жезвач. За гьадан паталай гьаж ийидан лагьайла, ая лагьана. Гьадис Бухари ва Муслима риваятнава. Гьелбетда, алимри лугьузвайди я, масадин паталай гьаж жеда, эгер эвела вуна жуван паталай авунваз хьайитӀа. Ва гьакӀни гьадисди къалурзава хьи, яни дишегьлидивай алимдиз, имамдиз суал гуз жеда, ва итимдивай дишегьлидихъ галаз рахаз жеда, эгер фитне авачиз хьайитӀа. Ва гьакӀни гьадисди къалурзава хьи, гъиливди акъвазарна кӀанзавай гунагь кӀвалах акуртӀа, жезваз хьайитӀа. ГьикӀ Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди вичин кьулухъ галай Аль-Фадл Аббасан хцин чин анихъ элкъуьрнайтӀа, дишегьлидиз килиг тавурай лагьана. Ва гьакӀни гьадисди къалурзава хьи, яни са деведал кьвед акьахун са машатвални авач. Ва гьакӀни Аллагь Таалади хиве тунвайди я, чин тийизвай шей чизвайдавай хабар яхъ лагьана, Къуръанда лагьанва. Ва сагьабайрин гьарисвал къалурзава хьи, гьадисди чин тийизвай шей чизвайдавай хабар кьазва. Идалай кьулухъ къвезвай гьадисди къалурзава хьи, незер кьуна гьаж ийида лагьана, ийиз тахьана дуьньядилай фейитӀа, гьадан паталай масадавай гьаж жезва. Гьатта а незер кьунвайда вичин фарз гьаж гьадалай вилик авунваз хьайитӀани. Вучиз лагьайтӀа незер кьунвайдалай кьулухъ мадни фарз жезва. Незер вуч я лагьайтӀа, фарз тушир са шей Аллагь Тааладиз гаф гана вичи вичин хиве тун, вичи вичиз фарз ийизва. Ва амни гьелбетда кьилиз акъудун фарз жезва. И имам Бухариди риваятнавай гьадисда лугьузва хьи, Жугьайнадай са дишегьлиди атана Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдиз икӀ лагьана: يا رسول الله, зи дидеди незер кьунвай тир гьаж ийида лагьана. Яни вичи вичиз хиве кьунвай тир, Аллагьдиз гаф ганвай тир. Ва дуьньядилай фена, кьилиз акъуд хьанач. За гьадан паталай гьаж ийидан лагьайла, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди икӀ лагьана: نعم، حجي عنها. Эхь, гьадан паталай гьаж ая. Ахпа икӀ лагьана: эгер диде са низ ятӀани буржлу тиртӀа, вуна ви дидедин паталай бурж вахкудайни лагьана. Гьелбетда, Аллагь Тааладин бурж гьадалайни вине ава. Эгер суал гайитӀа, дидеди незер кьунвай тир гьаж ийида лагьана, ва ийиз тахьана дуьньядилай фенваз хьуй, гьам балайрин ва яки кӀвале авай касдин хиве авани? Хиве авач, амма авуртӀа хъсан я. Гьелбетда, шартӀ ава, эвела жуван гьаж авунваз хьайитӀа. Идалай кьулухъ къвезвай гьадисди зайиф ятӀани къалурзава хьи, гьадди булугъдив агакь тавунвай аял ва гьакӀни лукӀ инсанди гьаж авурла, аял гьадди булугъдив агакьна чӀехи хьайила ва лукӀни азад хьайила, уьмуьрда са сефер фарз тир гьаж цӀийи кьилелай хъувуна кӀанзавайди, мумкинвал хьайила. Идалай кьулухъ къвезвай гьадис. Дишегьлидиз гьаж фарз хьун патал магьрамни хьана кӀанзава, мукьва-кьилин. Ва гьакӀни тек дишегьлиди галаз маса итим санал амукьун къети къадагъа я. Лугьузва Абдуллагь ибн Аббаса, Аллагь адалай рази хьурай, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди хутба ийидайла икӀ лагьана: لا يخلون رجل بامرأة إلا ومعها ذو محرم. Магьрам галачиз дишегьли ва маса итимди галаз санал амукь тавурай гьа. ولا تسافر المرأة إلا مع ذي محرم. Сефердизни анжах магьрам галаз акъатрай гьа. И чӀавуз са сагьабади лагьана: يا رسول الله, зи юлдашдиз гьаждиз физ кӀанзава ва заз диндин гъазаватдиз физ кӀанзава. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم икӀ лагьана: انطلق فحج مع امرأتك. Вач, жуван юлдашди галаз гьаж ая. Гьадис Бухари ва Муслима риваятнава. И гьадисдилай къачуна алимри лугьузва, дишегьлидиз сефердиз тек акъатиз ихтияр авач, мукьвади галачиз. Ва гьакӀни къети къадагъа я тек дишегьлиди галаз амукьун. КӀвале хьайитӀани, инсанри таквадай са чкадал хьайитӀани, машинда хьайитӀани. Ва гьакӀни имам Бухари ва Муслима риваятнавай гьадис ава, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди икӀ лагьана: إياكم والدخول على النساء. Дишегьлидихъ галаз тек амукьиз тахьуй гьа. Ансаррикай са итимди икӀ лагьана: يا رسول الله، أفرأيت الحمو؟ Я Расулаллагь, зи юлдашдивай зи мукьвади галаз, месела, стха ва гьакӀа, амукь жедан лагьайла, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم икӀ лагьана: الحمو الموت. Гьаму кьиникь я лагьана. Яни ви стха, ви мукьвабур виридалай хаталу я, кьиникь я лагьана. И гьадисар инал гъунин себеб, яни гьатта вун ибадатдиз физватӀани яргъал рекьиз гьаждиз, мукьвабур патав хьана кӀанзава дишегьлидиз, магьрам хьана кӀанзава патав. Бязи алимри лагьанва, эгер саламат десте ятӀа, Аллагьдикай кичӀе яшлу инсанар авай, папар авай, генани физ жеда лугьузва, амма яргъал хьун саламатвал я, والله أعلم. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди гъазаватдиз физ кӀанзавай сагьабадиз вуч лагьанай, ам тек ракъурмир лагьана. 719 лагьай гьадис. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди гьаж ийидай вахтунда Мединада ният ийизвай, игьрамдиз гьахьзавай чка авайди я, Зул-Гьулайфа лугьудай. Гьанал са сагьабади икӀ лугьуз ван къвезва: لبيك عن شبرمة. Яни, я Аллагь, зи мукьва Шубрумадин паталай за гьаж ийиз башламишзавай чӀал я. И чӀавуз Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди хабар кьуна: Шубрума вуж я лагьана. Сагьабади жаваб гана лугьузва: зи стха я, ва яки зи мукьвади я. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди лугьузва: вуна жуван паталай эвела гьаж авунвайди я лагьана. Сагьабади ваъ лагьайла, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди икӀ лагьана: эвела жуван паталай гьаж ая, ахпа Шубрумадин паталай гьаж ая. Гьадис Абу Давуда ва масабуру риваятнава. Гьадисда къалурзава хьи, масадан паталай гьаж жеда, эгер эвела жуван паталай авунваз хьайитӀа. Масадан лагьайла, яни дуьньядилай фенвай мусурмандин паталай, диде-бубадин паталай, ва яки чан алай, начагъзавай, алакь тийизвай, кьуьзуь хьанвай, гьахьтин инсандин паталайни жеда. Идалай кьулухъ къвезвай эхиримжи гьадисда къалурзава хьи, гьаж фарз я уьмуьрда са сефер. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди лагьана: эй инсанар, Аллагь Таалади куь хиве тунва, фарз авунва гьаж авун, гьаж ая. И чӀавуз са сагьабади къарагъна икӀ лагьана: я Расулаллагь, гьар йисуз? Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم кис хьана. И сагьабади вичин суал пуд сефер текрарна. Ахпа Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди икӀ лагьана: эгер за ун лагьанайтӀа, ам гьар йисуз жедайди тир лагьана. Квевай алакьдачир ахпа. Ахпа икӀ лагьана: الحج مرة، فما زاد فهو تطوع. Гьаж уьмуьрда са сефер фарз я. Ахпа мад ийиз кӀан хьайитӀа, ам суваб я. Гьадис Абу Давуда ва масабуру риваятнава. Гьа идалди сад лагьай тарс куьтягь я. Кьвед лагьай тарсуни, إن شاء الله, гьаж мус ийизва ва гьихьтин чкайрилай башламишзава. والله أعلم. وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم.